ئەی وەختە و گشت وەختیگدان وە خێر، هاتیمنەوە خزمەتدان وەل هەلقەیەگی تازە لە هەلقە خۆشەگەدان و لە بەرنامەجە خۆشەگەدان، بەرنامەجی نوشی گیاندان. طبعا هەروەها هاتیمنەسەوە خزمەتدان وەل دروستکردنی مەجموعەیەکی خواردنی خۆش و بە لەزەت و تام. ئینشاءالله ئەمڕوو وەیەکەو مەجموعەی چشت خۆشیگ دروست کەیمن. طبعا ئەمڕوو بابەتەگەمان چ دەبان، جگەر، کە ئەمڕوو جگەر و ڕوبە هەنار ئەرادان دروست کەیمن وەل مەجموعەیەگی سەوزەوات، ئیضافەتەن ئەرا برنجیگ خۆشیگ حازر کەیمن و دوای ئەوە زەڵاتەی جەرجیر و گوێزیش ئەرادان دروست کەیمن و ئینشاءالله هیوادارم گشتی وە دڵدان بوون. طبعا خواردنەگەمان ئمڕوو خواردنیگە تقریبا گشت وەختەی خواریەت، خواردنیگە خۆشە، هیچ سەعوبەتیگ نیە ناوی، گشت کەسی توینێد لە ماڵ بکەدەی. مکەویناتی فرە سەهلە، جگەر دیریمن و بیبەر ئەلوان دیریمن، ئیضافەتەن ئەرا پیاز و قارچک. ئەیش لای خۆدان مینێد، دی قارچک کەنە ناوی، بیبەر کەنە ناوی، نیەکەنە ناوی، لای خۆدان مینێد. من نیەتوێنم بیشمە پیدان ئللا بکەنە ناوی، بەس خۆی بکرێدە ناوی سەوزە و جگەر چشت خۆشیگە. فە قبل ما جگەرەگە دروست بکەیمن، برنجیگ خۆشیگ دروست کەیمن، کە هەروەها فێردان کردمە چوین برنج و چۆن هاتی برنج دروست کریەت. طبعا ئەمڕوو برنجەگەم من حەز کەم وە زبدە دروستی بکەم، کە لای منەو زبدە ئەرا برنج خۆشترە. لەیرا ئەوەڵ جار زبدەگە کەیمنە ناو مەنجەڵەگەمان، دوای ئەوە باقی مکەوینات کەیمنە ناوی. طبعا بەس محاولە کەیمن، چاوەڕی کەیمن و حاڵ کەمی بتاوێدەو. تا زبدەگەمان بتاوێدەو لەی ئەسنا ئەمن دی دەس کەمە تەقتیع بیچکترین پیاز کە ئەی پیازە وەکار تێرم. پیازیگ بیچگ و خۆش و با پیاز فرە لە ناوی نەوت، مجرد پیازیگ بیچگ بم. طبعا احتمالە فرەدان تەجروبەی پیاز کردنە لە ناو برنج، خۆشە، تامدارە، وە لەزەتە. عالم هەس حەز کەت پیاز بکەدە ناو برنجەگەیش، هەس حەز کەت نەکەدە ناوی. ئێدی لای خۆدان مینێد، من نێتوێنم بیشمە پیدان ئللا بکەنە ناوی یاخود نەکەنە ناوی. ئێدی اختیار شەخسی خۆدانە، بەس من تەفضیلی کەم. طبعا برنجەگەمان ئمڕوو، لە نەوع برنجەگەمان برنجە حەبە طەویلەس، ئیضافەتەن ئەرا هێلیش وەکار تێرم ئەرا برنجەگە. ئیوەش توێنن شعریە بکەنە ناوی، هیچ مشکلە نییە. ئەگەریش شعریەش بکەنە ناو برنجەگەدان فرە طەبیعیە. فە لەیرا دی چاوەڕی کەم جوان زبدەگەم بتاوێدە، هەروەها وتمە پیدان چاوەڕی زبدەکەم کەم بتاوێدەو. کە زبدەگەم تاویاوە یەکسەر دی دوای ئەوە پیازەگە کەمە ناوی و هیلم پیازەگەیش ڕەنگ خۆی تەبدیل بکرێت، کە ڕەنگ پیازەگەم تەغییر بی، دوای ئەوە دی وردە وردە برنجەگەیش کەیمنە ناوی. طبعا ئەگەر تێدە بیردان حەلەقات سابقە ئنو مەجموعەی خواردن هەس، پێویست ناکەت فرە گرنگی بینێتی. فە لەبود ئەوە ئەی برنجە هەروەها وتمە پیدان ئەوەڵ جار زبدە وەکار تێرم، چاوەڕی کەم زبدەگە بتاوێدەو، دوای ئەوە چاوەڕی کەم پیازەگە بتاوێدەو. طبعا لە ڕووی چشتیک تەندروست من حەز کەم زبدەی حەیوانی وەکار بارن. ئەگەریش کەسیک حەز وە زبدە نیە یاخود حەز وە ڕوین کوردی نیە، توێنت زەیت وەکار بارد. بەس من دایمەن ئەگەر ملاحەزە کەن لە حەلەقەگانم، من قەت نەسیحەت ناکەم هین وەکار بات زبدەی، عەفو، زبدەی نەباتی وەل زەیت قەت حەز ناکەم. فە دایمەن حەز کەم یان زبدەی حەیوانی وەکار بارم یاخود ڕوون کوردی وەکار تێرم. فە خاسترە، سەحیترە و تامدارترە. ئیضافەتەن ئەرا ئەوە قەوام برنجەگەم جوان دەرچد و خوەشیش دەرچد. طبعاً لە دوای ئەوە کە قەبل ما ئەوە هینەگە قرچە بکەد، پیازەگەم قرچە بکەد، مەجموعەی هێلیگ کەمە ناو برنجەگەم. زانم مەجموعەی خەڵک هەس حەز وە هێل نییە لە ناو برنج. مشکلە نییە، لاوەنەی، هیچ ئشکالم نییە. ئەیە دی ئەختیار شەخسی خۆدانە، حەز کەن بکەنە ناوی و حەز کەنیش نەکەنە ناوی. ئەیە دی لای خۆدان مینت. طبعاً برنجەگەم ئمڕوو هەروەها وتمە پیدان برنج حەبە طەویلەس، حەبە طەویلەیش تەقریبەن ئەغلەبیەت عالەم حەز کەدە برنج حەبە طەویلە. فە لەبود ئەوە من ئەی برنجە وەکار هاوردم. طبعاً بالنسبە ئەرا بەهارات، ئەرا ناو برنج بەهارات اختیاریە، هیچ مشکلە نییە ئەگەر بەهارات بکەنە ناوی یاخود بەهارات نەکەنە ناوی. بەس ئەهەم لە گشتی ئنو تو خوێ بکەیدە ناوی و بڕەسیدە ئەو مەرحەلەی کە معادلە لە بەین خوێگەی کەید و تام برنجەگە خۆی، ئیضافەتەن ئەرا سوێری خواردنەگە. طبعاً لە دوای ئەوە کە سیر کەم پیازەگەم خەریکە قرچێد و ڕەنگەگەی تەغییر بوود، هیلم ئاو زردەگە گشتی خەڵاس بوود، تاکو من وردە وردە دی دەس بکەمە برنج تێکردنەگەی. طبعاً بینەرە ئەزیزەگانم، من ئەی بەهاراتە هاوردمە کە بەهاراتیگە مختەسە وە کبدە، یاخود وە جگەرەگە خۆی. من کەمیگ لەی بەهاراتە کەمە ناو برنجەگەم، لئن دڵنیام خوەشی کەد. ئیضافەتەن ئەرا کەمی وەحاڵ بیبەر ڕەش دەنک، ئەویش وەکار تێرم و ئەیش طبعاً توێنن لە خواردن جیای بکەنەو و لاوەنەی، مشکلە نییە. من حەز کەم ئەی هینا وەکار بارم، ئەی تەغییر بەسیتە. و ئیوەیش وتمە پیدان، توێنن شعریە بکەنە ناوی، یاخود ئەگەر حەز ناکەن شعریە مەکەنە ناوی، هیچ مشکلەدان نییە، بەڵام خوێ فرە ضرورە. ئەگەر ملاحظە کردن من خوێ نەکردمە ناوی ئیسا، سەبەب ئەوە چەس؟ ئنو خوێ طبیعەتیگ دیرت ئاو سەوزە دەرکەت، یعنی هەر گوشتیگ یاخود هەر سەوزەیگ خوێ بکەیدە بانی، هەرچی ئاو ها لە ناو ئەو سەوزە یا لە ناو گوشتە گشتی ئفراز کەت. فە ئەگەر ملاحظە کەن من خوێ نەکردمە ناوی تا پیازەگەم ئاو فڕ نەێت. طبعاً لە دوای ئەوە کە ئیسا ڕەنگ هینەگەم تەغییر بی، پیاز و تەرتیباتەگانم، لەیلا تیم ئاو کەمە ناو برنجەگەم، تەقریبەن کەمیە کەمە ناوی جوان. ئیسە تێم طبعاً برنجەگە لە دوای شوردن و لە دوای خەڵاس کردن برنجەگەیش کەمە ناوی جوان ئەی وەی شێوازە. ئیسە تێم گشتی ملابسە کەم وەی شیوازە، کە ملابسەی کردم حەز کەم دی کەمی ئاو تواد، کەمی تر ئاو کەمە ناوی. طبعاً من کەمی حەز کەم هین بوود، با بژی من تەغییر بوود. ئیسەیش تەقریبەن یەک کەمیەی خوێی جوانی کەمە ناوی. بینەرە ئەزیزەگانم، چیمنە فاسلیگ فرە بەسیت و تێمنەوە خزمەتدان برنجەگە خەڵاس کەیمن. بینەرە ئەزیزەگانم، هاتیمنەوە خزمەتدان وە دوای ئەی فاسلە بەسیتە. ئیسە لە دوای ئەوە کە برنجەگە حازر کردم، کە برنجەگە خەڵاس کردم، دی وردە وردە تیم کبدەگە حازر کەم یاخو جگەرەگە و ڕوبە هەنار. طبعاً قبل ما جگەرەگە لەت بکەم و بخەمەی ناو تاوەگە، تەختەگەم پیس بوو طبعاً، بەس ئیسە ئەوەڵ جار دەس کەمە پی کە پیازەگە لەت کەم تاکو تەختەگەم هەروە پاک و خاوێنی بمینێت و جوان دەربچێت. فە ئیسە تیم جوان. هەروەها چوین ئەرا جاریگ لەتی کەیمن، ئەیش عەینەن چشت لەت کەیمن وە تەریقەی جولیان. طبعاً ئاگری دەیمنە تاوەگەمان تا ئاگرەگەمان گەرمەو بوود. لە دوای ئەوە کە تاوەگەمان گەرمەو بوود، ئەگەر ملاحەزە کەن وەی تەریقە بەمەی، پیازەگەم وەی تەریقە بەم کە وە پی ئیژن جولیان. طبعاً خۆدان زانن جگەر حەز وە پیازە. فە ئیسە تیم لەیلا زەیت دیرم، کەمی زەیت وە کار تێرم، تقریباً 100 ملی لتر کەمتر. فە ئیسە تیم پیازەگەم کەمە ناو تاوەگە. طبعاً بینەرە ئەزیزەگانم، هەروەها وتمە پیدان جگەرەگەم جگەر کاوڕە. انشاءالله وە دڵدان بوود. دایمەن خۆی جگەر هین لە جگەر کاوڕ خۆشترە، جگەر گۆرەکە یاخود جگەر مانگا، عادەتەن جگەر مانگا لە جگەر کاوڕ خۆشترە. طبعاً ئیسە پاکی کەیمن، کەمی هین ها ناوی، بازە شوینەیلیگ هەس بایەتە فڕ بدریەد. فە تێم ئیسە جوان، ئەگەر ملاحەزەی کەن بزان جگەریگ جوانە. فە ئیسە تێم وەی تەریقە جوان لەتی کەم. دایمەن جگەر بایە بشوریمنەی جوان و حازری بکەیمن. فە ئیوە بشورنەی قبل ما وەکاری بارن. طبعاً ئەرا بڕشاندنیش ماشەڵا دیارە جگەر جوانیگە. ئیسەیش عەمەلیەگە وردە وردە خەڵاس کەیمن. طبعاً من یەکیگم لە، خۆشەویستە لە لام جگەر. حەز کەمەلی، خەسووسەتەن بڕشیای فرە حەز کەمەلی. فە ئیسە من جوان جگەرەگە وەی شیوازە لەت کەم. ئەلێوا جوان ئەرا بڕشاندنیش تێنن وە کاری بارن. طبعاً جگەر عادەتەن ئەگەر جگەر حەیوان گەورا بوود یا گورەکە بوود، عادەتەن یە غیلافیگ تەکوین کەد. ئەی غیلافە بایەتە لاوەنەی وەکو کیسە لێواس. فە بایەتە جوان ئیسە تەقتیعی بکەیمن وەی شێوازە و دی دەس کەیمنە پی کە هیلیمنەی شکڵی تەغیر بوود. بینەرە ئەزیزەگانم، با بیژیمن ئەی بەزمە من حەز وە خوین و چشت نیم، وە کاملی لاوینەی، دەستکیشەگانمان تەبدیل کەیمن. فە هەروەها لە وەرچەودان هینەگە وە کار هاوردم، پیازەگە لەت کردم، ئضافەتەن ئەرا جگەرەگەیش لەت کردم. ئیسە بعضە چشتێلی بەسیط مینت وەکو قارچگ، وەکو بیبەر ئەلوان. فە ئەو بیبەر مولەوەنانە انشاءالله دی وردە وردەیش دەسکەینە تەقتیع ئەو بیبەریش. بینەرە ئەزیزەگانم، ئەلێوا جوان ئیسەیش دی توزی مەجال دەمە جگەرەگەم کە جگەرەگەم هین بکەد، با بیژیمن تەغییر ڕەنگی بکەد تاکو دوای ئەوە با بیژیمن دەسکەیمنە قەڵب و قوڵوب کردنی. کە قەڵبی کردیمن و گشتی وەیەکەوە، اینجا سەوزەیش ئەرای ئضافە کەیمن. طبعاً بایەتە لە دوای جگەر وەکار هاوردن گ چشتی تەبدیل بکریەت، خصوصەتەن تەختەگەمان، چەقۆگەمان، ئەیتر یەن خۆدان زانن خوینە، کەمی خوێنیش، حەز وە خوێن نیم من. فە ئیسە بینەرە ئازیزەگانم، لەی مەرحەلە دی دەس کەمە قەڵب کردن چشتەگانم وە عام. ئەلێوا یەک قەلبێگ بەسیتیگ دەمە پی، ئمجا هیلمەی. طبعا ئیسە یەک قەباغیگ نەم تاکو وە سراحەی خوەی چشتەگان بوود. ئیسە و لەی ئەسنائە بیبەرەگە تێرم، ئەلێوا جوان لە ناوڕاسەو لەتی کەم. ئەی مادە شەحمیە لاوەم لێن، ئەی مادە شەحمیە زی سوزیەت و خواردنەگەم تقریبا تیەڵەو کەت. ئەی مادە شەحمیە بایەتە لاوەم تاکو زیاتر استیفادە بکەم لە بیبەرەگەم. طبعا طریقەی پاکردنەوەی ئەی بیبەرە قبل تەقتیع کردن، سەیر دەسم بکەن، کامیرەگە دەدان بەدەی، ئەوەڵ جار ئەی هینە لابەم. طبعا من اختیار ئەی بیبەرە کردمە کە سێ قنجگ ها قەیەو، ئەگەر سێ قنجگ بوود یعنی نیرە، ئەگەر چواریش بوود یعنی مایەس. مایەش ئەرا ناو زەڵاتە خۆشە، لەبەرەوە شرینە. سێ قنجگەگەیش ئەرا ناو چێشت خۆشە، لەبەرەوە ناوە تاڵیگ ها ناوی. فە هەروەها وتمە پیدان ئەلێوا جوان پاکی کەم، مادە شەحمیەگە لەلی لاوەم ئەی شیوازە تاکو تامەگەم تەغییر نەکەت. ملاحظە بکەن براگانم. ئەلێوا جوان لەلی لاوەمەی، ئەیش استفادە لی ناکەم، لاوەمەی. ئیسەیش دی دەس کەمە تەقتیع کردن. دی وە خۆدان، چوین حەز کەن تەقتیعی بکەن، تەقتیعی بکەن، هیچ مشکلە نیە. ئەمە وەی ئەسنا نظرەی دەیمنە برنجەگەمان، بزانیم ڕەسێسە، چون جاری مایەسەی. وەی شیوازە. ئەلێوا جوان تەقتیعی کەیمن. طبعا دوو ڕەنگ، ڕەنگی تر مینت، هەر هەروەها وەکاری تێریمن. هەروەها وتم پیدان ئەی مادە شەحمیە لاوەیمن بینەرە ئەزیزەگانم. ئیسە چیمنە فاسڵیگ، ئەو تێمنەوە خزمەتدان و ئەو خواردنەیش وردە وردە خەڵاسی کەیم، جاری چاوەڕێ بین. بینەرە ئەزیزەگانم، هاتیمنەوە خزمەتدان تەکملەی هەڵقە خۆشە بکەیمن. ئیسەیش لە دوای فاسڵەگە دی وردە وردە تەقتیع ئەی بەزمە کەیمن کە سەوزەواتەگە ئەلیەوە جوان، سەوزەواتەگە تەقتیع کەیمن و دی لە دوای ئەوە وردە وردە ئەلیەوە جوان. فە قەبل ما ئەیە بکەیمنە ناو جگەرەگەمان، محاولە کەین نەزرەیگ بیمنە پی، بزانیمن چەس وەزعی. وەزعی فرە خاسە لە خودا وە زیای، گشتی ذەوەبان کردیە. ئیسە تەقریبەن ئاگرەگەمان دینیمن چاڵی گەرای کەیمنەوە. ئیسەیش وە ناو خودا یەک مجموعەی سەوزەوات کەیمنە بان خواردنەگەمان، ئەلیەوە وەی شیوازە. و دی دەس کەیمنە تێکەڵ کردنی ئەی مەجموعەی مەوادە. ئەلیەوە جوان وەی شیوازە تاکو بڕسمە ئەو هینە، کواڵتیە یاخود شکڵە کە من بتوامێ. سەوزەوات و جگەر گشتی تێکەڵ کەم وەیەکەو. ئەگەر ملاحەزە کەن جگەرەگەم کە ڕەسیە ئەی ڕەنگە، جا کە بڕسدە ئەی ڕەنگە، من لەیلا دی تەقریبەن ڕەسیمە، تەقریبەن استیوائەگەم لەیلا، ئەگەر ملاحەزە کەن استیوائەگەم 50 لە سەدە. فە ئیسە بەس چاوەڕی کەم جوان ئەلێوا. هینەگان گشتی کردمە ناوی، سەوزەگان کردمە ناوی، ئضافەتەن ئەرا ئیسە تیەم دی خوێ کەمە ناوی. هەروەها وتمە پیدان خوێگەم حەسەب ڕغبەی خۆدانە. فە من لەیلا مەجبورم خوێ بکەمە ناوی، ئضافەتەن ئەرا بەهاراتەگە. وەی شیوازە، بەهارات کبدەس حازرە. ئەگەریش بەهارات کبدەیش وەکار نایەرن، توێنن وە قسەی برادان بکەن، بیبەر ڕەش وەل زیرە. لەوە زیاتر وەکار، تقریبا نەیش بیبەر ڕەش و زیرەس، یعنی هیچ اجتهاد شخصیگ نیە ناوی، لێن بوونەگەی سەبوونی کردم. چشت فرە هینیگ نییە. فە ئەلێوا جوان بەهاراتەگان تێکەڵ کەم وەیەکەو. ئەیسە دی ئەو ئەسنائە کە من گشتی تێکەڵ کەم لەیلا چە کەم دی هیلمەی وە ئیسراحەت خوەی حازر بوود. بسم اللە. ئەلێوا جوان هیلمەی وە ئیسراحەت خوەی حازر بوود و کامل تێکەڵی کەم. فە لەبوود ئەیە هیلمەی ئیسراحەی خوەی هەم گشت چشتەگان وەیەکەو تێکەڵ بکرێد. ئیسە تیەم نەزرەی بەمە بان برنجەگەم، تێکەڵیگی سەریعی کەم تاکو جوان تێکەڵ بکرێد و گشت ئاوەگە هەڵمژد و دی چاوەڕی کەم وەی شیوازە حازر بوود. بینەرە ئەزیزەگانم، مراجعەی فرە بەسیتیگ دیمنە بان جگەرەگەمان. جگەرەگەمان فرە بەسیت بی کە وتمە پیدان پێکاتەگەی چەو چەس، بیبەرە، قارچگە، ئضافەتەن ئەرا بیبەر ئەلوانە، قارچگە، پیازە، ئضافەتەن ئەرا جگەرەگە خوەی و ئەی بابەتە بەسیتانە کە لە وەر چاودان کردیمنەی. هیچ چشت معقدیگ نیە ناوی، مجرد مجموعەی مواد گشتی تێکەڵ کردیمن. ئیسەیش ئەگەر کامێرەگەرەمان بۆ دی تقریبا ذەوەبانیگ کەفتە ناو گشت ئەو موادە کە ئیمە کردیمنە ناوی. طبعا خودا مەعین ئیوە بوود و مەعین ئەو کەسانە بوود کە لە مەطبەخ کار کەن. سەراحەتەن معاناتیگ فرە گەوراس. سەراحەتەن خودا مەعیندان بوود، برادرە ئەزیزەیلم کە هەردوگمان من و ئیوە هایمنە یەک کار و یەک ئەبوار. فە خودا مەرازدان بێد و وە قووەتدان بکەد ئەرا مواجهەی ئەی گەرمیە. طبعا بالمناسبە ئمڕوو حەسەب ما، یعنی، هین کردیمن وتیان ئمڕوو کەمی خاسترە، بەس ماشەڵڵا دی هاوین وە گەرما خۆشە و زمسانیش وە سەردی خۆشە، وە باران خۆشە، دی هەر وەرزیگ و چشت خوەی. فە ئیسە جوان ئەلێوا دی محاولە کەم لەی ئەسنائە یەک ئضافەی ئەختیاری کەمنەی ناوی. ئضافە ئەختیاریەگە هەروەها ئەوە بی کە وتمە پیدان بیبەر ڕەش حەب کەیمنە ناوی تاکو جوان نەکهەی بیبەرەگاران بۆت. و لەیلا ئیسە دی ئاگرەگەی تقریبا فول کەم یاخود کزی کەم. تیەم یەک نەزرەی دەمە برنجەگەم، تقریبا برنجەگەم ئاوەگەی هەڵمژی و بوونیگ فرە خۆش دیرێد، بوون زبدەگە کشتی تێکەڵ بێ وەلیە و فە خۆشی لە خۆمان کە ئمڕوو خوەیمنی. ئاگرەگەی فرە منتەظمە، ئاگرەگەیش ئەیلا فرە منتەظمە. ئیسە لە دوای ئەی مەرحەلە کە رەسیمە ئەو مەرحەلە جگەرەگەم حازر بی، چە کەم؟ دوای ئەوە قەبل ما تەقدیمی بکەیمن ئەرا جەنابدان، ڕوبە هەنارەگە کەیمنە بانی، تاکو تەڕی ڕوبە هەنارەگە بود و ئیوە خۆدان وە جوانترین شێواز بخۆنەی. یا الله، بسم الله. یەک نەزرەی ئەخیری دەیمنە پی قەبل ما بچیمنە ئەی فاصلە. بینەرە ئەزیزەگانم، ئەگەر ملاحظە کەن، جگەرەگەم تەقریبەن رەسیە ئەو مەرحەلە کە تەقریبەن، یعنی رەسیە مەرحەلەی ئیسە حالیەن خوریەت، لکن من توام لێ زیاتر بکوڵت، توام لێ زیاتر حازر بود، تاکو خوشتر دەربچت. فە ئیزەن من چە کەم؟ ئیلمەی لێوا و ئیسراحەت خۆی کەبس کریایە. هەلێوا جوان سەری نەمە و یەک نەزرەی ئەخیریک دەیمنە برنجەگەمان. برنجەگەمان تەقریبەن نەوعەن ما حازر بی، لکن فی نەفس الوەقت چاوەڕی کەیمن زیاتر حازر بود، تاکو وە جوانترین شێواز ئەرادان تەقدیمی بکەم. نەسیحەت ئمڕوومان، خۆدان زانن کش فەقەرێک ئیمە نەسیحەتێک دەیمنە پیدان. دایمەن محاولە کەن لە هاوین میوە بخۆن، ئەو میوانە کە تەڕن، کاڵەکە، شووتیە، یاخود ئیسە حالیەن وەخت زەردەلیە، یاخود ئیسە توێنن خۆخ بخۆن. ئەیانە تەڕن، خاسن، یان نەسیحەتدان کەمەوە پی وە حکم ئەوە ئیوە فەقد سەوائل فرە کەن. فە لەبودەوە کە فەقد سەوائل کردن، مەجبورە تەعویض ئەو سەوائلە بکەیمن وە عەسیر پرتوقال یاخود وە پرتوقالەگە خۆی یاخود میوەی عام. بینەرە ئەزیزەگانم، جاری چیمنە فاصلیگ بەسیت و تیمنەو، جاری چاوەڕی بوون. بینەرە ئەزیزەگانم، هاتیمنەوە خزمەتدان لە دوای ئەی فاصلە بەسیتە کە جگەر ئەرادان حازر کردیمن، ئضافەتەن برنجیش ئەرادان حازر کردیمن. طبعا تقریبا برنجەگەمان رەسیە مەرحەلەی انتها، هەروەها جگەرەگەیشمان رەسیە مەرحەلەی انتها. قبل تقدیم ئەی دوو طبقە ئەرادان کەم، ئیسە تیم زەڵاتەی جەرجیرەگە ئەرادان حازر کەم. ئەوەی کە وتمە پیدان، جەرجیر وەل گوێز. طبعا من لەیلا جەرجیر دیرم، جەرجیرەگەم حازر کردمە. فە هیچ مکەونات صعب نیەتوام، نیەتوام تامی زاڵ بود یاخود هین بود، مجرد تیم لیرە وردە وردە تەماتەی چیری حازر کەم ئەلێوا وەی طریقە. فە دو سێ مکەون دیرم، تەماتەس وەل گوێز و وەل پیاز. طبعا توێنن ئیوە برۆکلی بکەنە ناوی، توێنن ئەوەی ها دڵدان بکەنە ناوی، هیچ مشکلە نییە. من خۆم حەز کەم بەس ئەی مەجموعەی مکەوناتە بکەمە ناوی. طبعا لێن جەوەگەیشی گەرمە حەز ناکەم ئاو لەیمون بکەمە ناوی، ئێوە توێنن ئاو لەیمون بکەنە ناوی، فرە طەبیعیە. بەس من خۆم شەخسی حەز ناکەم، لەبودەوە ئەکتیفا کردم وەی مەجموعە مکەوناتە. فە لەبود ئەوە حەز ناکەم فرە مکەونات وەکار بارم. بینەرە ئەزیزەگانم، زەڵاتەی جەرجیر یەکیگە لەو زەڵاتە تەڕانە کە من خۆم شەخسی حەز کەمە لی. فە ئەلێوا جوان تەماتەگەم حازر کەم وە شێوازیگ فرە جوان. نێتوام فرە تەماتە وەکار بارم یاخود ئەلێوا جوان. طبعا گوێزیش، هەروەها مەجموعەی گوێزیش وەکار تێرم. دی ئەویش کەمیەی گوێزەگە اختیاریە، ئیوە حەز کەن چەنی وەکار تیەرن، وەکار بارن. طبعا لەیلا پیاز قرمز دیرم، پیاز قرمزیش خوەشە ئەرا ناو زەڵاتە. من لەیلا پیاز قرمز وەکار تیەرم. جوان ئەلێوا. ماشەڵڵا جەوەگەی با پیازەگەدان ئاوها تەنک بوود، با فرە گەورا نەوت تاکو تامەگەی زاڵ نەوت لەناو هینەگەمان. طبعا پیازیش ئەرێوا وەی جوانیە کەمەی دەوروبەر زەڵاتەی جەرجیرەگەم و نایلم هیچ هینی گەرام دروست بکات. طبعا لەیلا هەروەها ڕوبە هەنارەگە کەمە بان زەڵاتەگە وەی شیوازە جوانە، ئینشاڵڵا هیوادارم وە دڵدان بوود. ئیضافەتەن ئەیە ڕوبە هەنارەگە کردیمنە بانی. ئیضافەتەن ئەرا کەمی خوێ. طبعا لە دوای ئەوە کە خوێگەیش کردیمنە ناوی، ئیسە تیمن کەمی سرکەی سپیش، عەفو، سرکەی تفاحیش یاکو سرکەی سێویش کەیمنە بانی. لە ئەخیرەو کە بتوێنیمن خواردنیگ کامل ئەستحقاق خوەی بینەفی. ئیسەیش لەیلا سێو سەوز دیرم. فە سێو سەوزەگە مکعبات جوان بڕم. ناوڕاسەگەی ئەوەی کە چنجگەگە ها ناوی تەلەفی کەم. ئەوەی مستەفیدم لەلی بەمەی، ئەویش مستەفید نیم تەلەفی کەم. ئەرێوا جوان. ئیوە توێنن پەنیر پارمەزان بکەنە ناوی، توێنن پەنیر فیتا بکەنە بانی، بەس من اکتفا کەم وە مەواد طەبیعی، هەروەها دبس ڕوممان طەبیعی داشتیمن. هەروەها سرکەی سێوەگەمانیش طەبیعی بی. اکتفا کەم وە مەواد طەبیعی. هەروەها وتمە فیدان توێنن ئەی سێوە سەوزە بکەنە بانی. من دڵنیام، انشاءالله، وە دڵدان بوود. ئەیش زەڵاتەی جەرجیر و سێو وەی چتێ لە. بینەرە ئەزیزەگانم، لە دوای ئەوە کە زەڵاتەگە حازر کردیمن، یەک دەسیگ تێنیمنە ئەی ناوە ک چشتی پاکەوە کەیمن تاکو جوان حازر بویمن ئەرا قەڵب و قڵوب کردن خواردنەگەمان. ئەیلا تیەم محاولە کەم برنجەگە کوشنمەوە، لأن خەڵاس دی برنج حەبە طەویلەگەیشم حازر بیە، دی داعی نیە. فرە جوان دەرچویە. ئیسەیش تیەم لەیلا یەک نەظرە سەریعیگ دەمە بان کبدەگەم کە رەسیمە ئەی مەرحەلە، تەقریبەن کبدەگەم دی رەسیە مەرحەلەی ئینتیها. ئەگەر ملاحەزەن ئەیەس کبدەگە بزان چوین زەوەبان کردیە. فە لەیلا ئاو دیرم، ئاو خوەی داسەو کبدەگەم. فە مادام ئاو خوەی دایەسەو، فە من لەیلا تیەم چە کەم؟ ئاگرەگەم کزەو کەم، ئیضافەتەن ئەرا دبس ڕومانەگەم ئیضافە کەم تاکو جوان تام خوەی بسینێد. تامە خوەشێگ. ئەلێوا جوان تەوزیعی کەم لەبان گشت ئەطراف. ئەلێوا وەی شیوازە خلاصی کەم کفایەتە. تێم لەیلا یەک تەقلیبەی سەریعیگ دەمە فی. و قبل ما حاضر بود، دی چاوەڕی تەقدیم کەیمن. بینەرە ئەزیزەگانم، لەیلا هەروەها فێردان کردیونە نەسیحەتدان کەیمن لەبان بعض تشتەیلیگ لە حیات. ئەمڕۆ نەسیحەگەمان وە دوو لوغەس، لوغەی عەرەبی و لوغەی کوردی. هیوادارم تەقەبولی بکەن لەلیم. ئیمە ئیسە هەروەها حەلقات پێشوو وتمە پیدان، چاودان وە مناڵ فەقیر بوود، چاودان وە خەڵک فەقیر بوود، وە حکم ئەوە کە ئیسە عالم تقریبا نسبەی فقری رەسیەسە مەرحەلیگ فرە گەورا، نانیگ خوەن بیر هاوساگەدان بکەن، فەقیر تیەدە وەردەم ماڵت قاوی نەیە. أحب أوصل رسالة باللغة العربية مثل ما وصلناها باللغة الكردية. العالم تقريبا بالأخص غزة ديواجه مجاعة كلش خطيرة، وعالم دا تموت بسبب هاي المجاعة. فإذا ما تقدرون تساعدوهم، ساعدوهم بالدعاء. وإذا ما تقدرون تساعدوهم كهم بمكان بعيد، انتو تقدرون تساعدون اللي داير مدايركم، الفقير اللي دق بابك لا ترده، الفقير اللي تشوفه بالشارع لا ترده. إذا أكلت أكلة طيبة وزاد منها، لا تنسى جيرانك، ولا تنسى أحبابك، ولا تنسى ناسك. لەیلەوا ئیسە چیمنە فاصلیگ و تیمنەو خزمەتدان تاکو خواردنەگە ئەرادان تەقدیم کەیمن، چاوەڕیم بوون. بینەرە ئەزیزەگانم، ئیسە لە دوای ئەوە کە خواردنەگەمان حازر بی، دی وردە وردە دەس کەیمنە تەقدیم کردنەگەی. هەروە تەقدیم تەقلیدی ئەرادان کەیمن، نێتوایمن فرە هۆسە بکەیمنە بان خواردنەگەمان، فە هەروەها تەقدیمیگ فرە بەسیت و انشاءاللە هیوادارم خواردنەگە وە دڵدان بوود. کبدە و ڕوبە هەنار تاقی بکەنەو، خواردنیگە خوەشە، سووکە و صحیشە، یعنی هیچ عەوائق نێناوی. فە هەروەها وتمە فیدان یەکە ئەلیوا بکەن، یەک ئەلیوا رای بکەن و دەس بکەنە تەقدیم کردن کبدەگەدان. بینەرە ئەزیزەگانم، لەیلا تیم، خلاص دی ئاگرەگەم بەسە. ئەلیوا جوان یەک تەوزیعیگ کەم. ئەلیوا جوان. ئەلیوا جوان، هیچ عەجەلە نەکەن. ئەو ئاوەیش توێنن وەل برنجەگەو بخۆنێ وەکو شلەیەگ، یاکو ماشەڵڵا جەوەگەی زیا لە حەد گەرمە. کەس وە معاناتەی گەرمیە نیەزانێت، ئللا ئەو کەسانە کە هانە وەردەم ئاگر وە بەردەوامی. ئەگەر تێدە بیردان، لە ڕەمەضانیش هەر عەینەن تەبەق ئەرادان تەقدیم کردیمن، فەلحەمدوللا و شوکر وە دڵدان بی. لەبودەوە ئیمەیش هاتیمن دووبارە ئەرادان تەقدیمی کردم حەسەب تەلەب جەناب بەڕێزدان. فە دی خۆی لە ڕوی خۆشی خۆشە و لە ڕوی تامی تامدارە و بسم اللە. برنجەگەمان هەڵگەریمن ئەلیوا و قاڵب دەری کەیمن. ئضافەتەن ئەرا ئەوە مەجموعەی گوێزیش خەینە بان، برنجەگەمان تەفلیش بی. یەڵا، مشکلە نیە. ئەلیەوە مەجموعەی گوێزیش خەینە بانی، ئضافەتەن ئەرا برنجیگیش کەیمنای. ئەیە تەبەق ئمڕوومان بی. بینەرە ئەزیزەگانم، هیوادارم انشاءاللە وە دڵدان بوود. لەیلاو جاری خواحافیزی لەلیدان کەم و ئنهاء ئەی حەلقەی خۆشە کەیمن و چاوەڕیمان بکەن ئەرا حەلقەی داهاتوو خواردنیگی تازە. جاری خواحافیز.